Hello guys, nongno lamsogan channel o. Toni hingke tini ani channel o wngkha kai mango nugui mankhana. O mango challenge. Tino mango sob chanai, yango pasta, yango pasta tongo. Mango challenge wngkha kai Liton bai Rikmari borok chalainai. Tong hingkai bongno oro tabuk phunukmaya ko, tong hingkai jagor kisa chikon bwla. Kai phunukmaya ko, borok no phunuknai borok to, iko Liton ke camera tisi tongo. Hingke ang to sai tongo, hingke ang abo ango camera tisa phuru kai bo oro phaisinai. Hingke thaichuk no bongno ang asta saliya, tamni hingke bwrwi borok bwla, Rikmari to bwrwi borok, hingke bongno rain charwnai, kisa professional ke thas kai rai charwnai. Hingke norok naitung di soyasak amsungno. Tabo ang raini hagano do tongo deo. Iko norok nugui mankhana, yang kai Liton, yango hingkai Rikmari, tam tatarok phano riya ta. Borokno thaichuk jono pasta pasta helaiwi rwkha. Hingkai je paiya hingka kai, tom chana nangnai komo, tom sini khamta, khamta komo, khamta sikam. Omo kwkha asta, kwthang, o kwthang ya. Kwthang no, kwthang mane, kwthang pra pra ya mane omo kwthang. Tamo hwnjak bo? Kwthwng, kwthwng, bwthai kwthwng. Bwthai kwthwng chai ma phungnai borok je paiya. Ke norok ready wngna le? Hingkai ang ready, one, two, three, start go hingka kai chasiri do. Do. Ready wngna le? Ready. Ready, one, two, three, start, chasiri. Sob doti phaba chabainai, do chadi. Phaba do chadi. Minute hingke kunu kwrwi, toni ke minute rwliya, minute rwkhe norok dophra kaphra wngnai se, twrwk twrwk khe chadi, haiphano sob swkang chabai, obo wngkha di. Kintu paiya hingke to, logi to tongnai, khe bwskango muitu nai, naharwi tongdi, kwthwng chaima phunuknai. Bo dori dori dori. Bukur bakar bakar chabai ando. Kok kok ya. Ramon thaso. Abai khe hale ko. Paikha, paikha. Wngkha. Wngkha complete. Yango kaisa, yango bo kaisa chabaikha. Cha paini saimaya ko. Jon pasta ra keno hele bere jagora. Kain cha banya kha. Khuyo. Bukur bakar okhor sai man le. Chare, Jason chare, paikha paio. Hai, tabo chakha na le, nwng pai phunukkha le, tokha ang sao bukur chana nangya, tabo jodi norok, jodi pai musuka bukur phano phaba phaba wakhak chakhi baidi. Nekha bati butu chakhi baidi, pellet butu. Chai mankai. Engkan ang mo kaisa chamani bai semansa. Ako jesa khani bai semansa. Mane? Oro naijung hinda. Bo odek chabai, ang odek chabai, ang mo chamani kwrwi hinga. Ang pai thang laha. Bukur de. Hai ne pellet ro kwrwi wnggalak da sa na. Pellet ro paine bwle, nwng bukur phano chakhi baidi. Tinta chakha. Son pellet o so bisik je kwbang tongnai bo pailiya, je kom tongnai bo paikha. Khe kintu chai maya, chabailiya hwnkhe kai ang chabailiya hwnwi cylinder rimano janda kuphur phunugwi. Nini shirt kuphur, nwng da cylinder rwna wansto. Janda kuphur mane flag kuphur ta, mane cylinder khainai rok hwnkhe flag kuphur ma rw ta, mane ang harika omo hai ta. Kha kuphur bai cylinder khaikha ta. Omo hai ta. Ri kuphur meanings abo ta. Tai doti. Narbin bwswk tongkho. Ta. Yango nahadi. Yango taisa bangkho. Paiya khe muitu khaide, iko bwskango nahar tomo. Mane khamta sikam. Mane khamta. Monogya. Ang ang se sana musu jong borok chai tongma nugui. Monogya le. Dor dui chadi. Norok je chabai ni ang sana dor dui chadi. Eh, kosok se. O kosong tong thani sari. Kosokya bo haino chengra khaio. Abo amswk kosokya khije khije khibi chadi. Haino bukur sa. Ang bukur bang kuma haino nong. Tamo sai tamo dong sui cha tha tha chu. Kali abang teh kosong. Da ko kaino kaisa bar khairka. Haiphano kunung ya. Da ko abo hijab khaya na seng haiphano. Jodi. I think ang wansuk tongo Litono. Ha? Chalak bo cheating khai tongo, mane paya paya ni kejak cheating khai tongo, bino kisa hamya hamya kwlaikha, hai phano do two minus thangani ro do. Do chadi. Hai phano sana thangkha bino to kosok kosok hamya hamya manjakkha kisa, hwnkhe yango to Liton ro to hamya to khibiya ko hwnkhe, I think Liton paijak tamoni bagwi hwnkhe kai. Bino ro to nai nai di, bino ro tai ko onsuk tongsio, tai kaibrwi tongsio, bino ro kaibrwi. Hai phano bo kosok kosok hwnwi koijak khibka, kainwi khibka, kainwi khibirka. Hai phano yang pasta, yang pasta khe helebirwo. Hwnkhe abo nugwi mankhana finally bwrwi pailiya. Sana thangkai tamoni kai bino to abo to. Harmani ko. Harmani ya phano bino ro to pai tongkha le. Da ko harmani khe dudi phaba chadi. Tabo nai minus to nino tong duija khibirka, sana thangka yango to khibiya ko kaisa phano hwnkhe ba ang bai samata. Doti. Doti Liton, phaba doti, ango nono cylinder yang tongkho, bo payo payo hwn tongo. Bino tai duita. Tini khamta sauni banta da mang tokhai kon hade. Abo asta kwthwng. Pura chaima phunuknai. Kumun no ble. Kumun no kormong tomani da. Kormong ko kumun. Kwthwng khe kwkhrang. Kuphur bai kwkhrang. Wakhak doti. Obosting no boro sanne. Sarita, oke bo thaichuk gede ba. Nare ba. Sala khe choka. Bosok bosok saya po. Payar bagwi bam khai tong ata bo cheating. Buirok khe kisa, buirok khe kisa ya bwrwi khe apte jang ser sa ya. Buirok khe kai joto khobjak golo khe joljak ta boise doro kome ro kaiye dek rada sero buirok da te her de. Ko bango kaisa sa sa ya phano khana le. Ai ko yago sela da khai ko se kwrwi khai kwrwi ko khai. Ni khimane botla ngamo kaisa sa ya phano. He kwrwi khai kwrwi ko. Donu chai ma phunuknai chai ma phunuknai. Tar kai ko sela da khai ko mane. Ang paya hwnwi hargo se ko bo chai chao khe twrwk twrwk. Rao nwng tai kaisa bak phaba doji chai phunukni khe painai. Bo tabo hargo se ko twrwk twrwk chai chao khe tamoni hwnkhe tobo bono pariya omo hai khaina bagwi. Tokhe jodi bo tei kaisa jodi chai pai khe to paiya no bo jodi abo kaisa su chabai liya hwnkhe yango bwrwi paithanai tamoni hwnkhe. Nwng ta uansuk di abo kaching bai khurgusni history ta uansuk di. Ang twrwk twrwk phano paithang mano. Kaching phano twrwk twrwk bali paithang mano. Ang go twrwk twrwk sakchang nai mo. Yago hwnkhe da khurgusgo kaching phano thang, khurgus phano thang mano. Nwng bun khurgus ko chang ba. Khurgus wngkha kai mane bo phabat khachigwi kaching ulo sok pai ne bo twrwk twrwk himwi hayo hwnwi khurgus tha thang lama jora thangwi thwi tongwi wngkha aphuru khe kaching twrwk twrwk kai parwngwi complete wng thangkha ta amo hai ta. Ang bor khana sa. Amo history tam tei kya? Arden sini mukhu khumala. Oh. Kiri thangka. Dosa Litan dote. Ang kaching ki sabbo. Kaching ki po. Do, sugri, sugri, sugri. Papai he. Sabai na sagre. Sabai yo. Sabai thata no. Omo. Ung tong wa tong dengkena ko sa sabai nyo. Kwthwng mo kha. Ang ka kwthwng ro. Abo camera man ni bara do. Omo, bo ano koso sar mani bang, bono koso sar mani. Asar na po. Hingke ta sopai khe jo sagere ge. Dok pailiya, dok ko. Ini mangso bekar warma yang na. Dai norok nukha na, yango bwrwi hargo sirika pailiya, hingke bini bari tabuk khamka sikam chai ma phunukjanai. Nare kaisa. Kaisa kainwi, kainwi. Amo kaisa. O koto, koto peto, peto ba. O ko. Lengtha we na di ko ma. Lengya. Anu, kaisa lang, kaisa ni kan. To paine bo chana se to mo ko. He, to bo am sa ni kan ta tho tho. Oh. Mo sa se ko. Do, chade. Bo paile bagwi khamka ki sikam chai ma phunukjanai. Da chade. Oi. Chade. Tha thok. Borok hode pura buku aka khurba phurnai. Chade. Khaya da. Khao. Thothoka. Paya rwgani. Paya rwgani. Yabo kosto chai, yabo chai nyakha. Chana se, paine se, chai phunukha. Ang kwthwng chai mani bo challenge khai phunukgo je, har nai no se. Abo sabisik chai ba dosa, sa lai chakha. Ni ako no, ono na, ebe surprise kaisa nom phunukha. Thaichuk bai mix khai chai hoka hoka. Do sade engko tini bai to video ang. Thothok ni swngle nai to khai chai ni ri. Chai o ang chai hore. Engko norok ani tamo ke. Ari video to tire jorotei aswkno kai tai norok ani video no naithokjak tongkha kai like comment share khai bai di tai no tongkok. Subscribe khai ja ta pom. Tai tam sanai Litan. Tai tam tam saka. Ha? Share khai nung sa khai. Share khai nung sa nung je dol nung share khai di. Aska share khai, aska share khai di. Je YouTube ni malik ni nogo songni ja. YouTube malik nogo soi po. America thang se nengke. Tor tor tor. No na kham to ya phar man chai ma phunuknai. Kham to chai phar phunuknai nung bo. E bethasa. Camera phung de. Eko kham ta. Tongore ko ingya ko chengti chengti song. Bo kham ta. Bosla kiyar phung de. Oda. Ka. Ada ka. Tho tho. Dok thai jo hore ka. Ang tamo koron bagwi narok bai ko bo. Nah, tang dong bo. Oda chung challenge khari mane. Ka. Ini bagwi cham suna. Bye bye.